گرے کرِہن یِم قٲقلہ نہ۔ کٲنٛسہِ ما اوٚن ژھوٚٹ تریشہِ داما یور؟ چانہِ یی نہٕ اَسہِ تسلی ہی۔ ژھوٚٹ تریشہِ دام ما اوٚن کٲنٛسہِ أکۍ یور؟ کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم؟ وٕچھ کیٛاہ گوٚو مےٚ ییٚتہِ کُنِس پانس ییٚتہِ یہِ زٔمیٖن واے واے۔ کیٛاہ گوم کُنسٕے زٔنِس عٲرقہٕ سۭتۍ؟ کٲنٛسہِ ما چھُ گرے لاگہِ ہن یِم قٲقِل نہ؟ دَپہِ ہَن، گامَن مۄکلو ہُہ تہِ یہِ کٔرِتھ، ژےٚ روٗدُے کرنَے۔ گرے چھِ یِم زنان مٔہنی آسان قٲقلہ کران نہ۔ دَپان، ہے، ؤتھِو ژھٕنان گرِ کٔڑۍ کٔڑۍ۔ پَتہٕ چھِنہٕ اَنان ژھوٚٹ تریشہِ دام تہِ یور۔ وٕچھ کیٛاہ پھٹمَے ییٚتہِ ییٚمہِ عٲرقہٕ سۭتۍ؟ اَنہِ ہَن توتہِ تریشہِ دامٕے۔ خۄدا اِنصافٕے گژھِ ہاکھ توتہِ، دَپہِ ہَن، سُہ چھُ تاپہٕ قہرَس زٔمیٖن وایان، یہِ چھُ کران قہر یہِ زٔمیٖن وایُن۔ توتہِ نِمہوس تریشہِ دامٕے۔ چاے ییٚلہِ مےٚ واتہِ ہا تو ہو، تیٚلہِ آسہٕ ہا بہٕ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ کھوٚتمُت۔ حال آسن نہٕ گۄڈٕ تِمن لڑٲیی مۄکلان تہٕ مےٚ کیٛاہ تریشہِ دام والٮ۪ن؟ مےٚ مارن ییٚتہِ بے قضا بٲلۍ تریشہِ دادِ۔ ہتا گُلشنہ، غنیَنَے آسہِ گام سۄمبرومُت تَتٮ۪ن تام، تٔمِسَے آسن لَجمَژٕ تِم شِشتٕرو رَگہٕ یِم پالکہِ سۭتۍ کھژمَژٕ چھَس۔ تٔمِسَے آسن لَجمَژٕ تِمَے تَتہِ کرٛٮ۪کہٕ دِوان دِوان۔ تہٕ تٔمے ووٚن سَکلے میٛادٕ، دوٚپُن، مےٚ وٲلۍزیو ترٛیش، چاے وٲلۍزیو، بَتہٕ وٲلۍزیو۔ دوٚپُن، مےٚ وٲلۍزیو سورُے کینٛہہ توٗرۍ۔ اہنہِ کاہے لٔج بجنہِ۔ تہٕ سہے آسہِ پیومُت ترٛیشہِ۔ تہٕ مہربٲنی کر، تہٕ چاے بناو تہٕ جلدی جلدی۔ ژےٚ تہِ حظ چھَتھ تھٲومٕژ مے نظر، مے چھَتھ ژےٚ تھٲومٕژ نظر۔ اگر نہٕ بہٕ بناو چاے، ژٕ تہِ ناے چھکھ بناونٕے۔ کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم؟ کِتھ پٲٹھۍ آسہِ تتہِ سٲری خلقہٕ زنانہٕ آسن سٲری سادن، أڑۍ ٹھل کران، أڑۍ کیٛاہ تام کران۔ ادٕ وُنہِ چھِ اَسہِ چاے تہِ بناونَے۔ تہٕ آز چھَڑِ نہٕ غنی کھۄر کینٛہہ۔ آز چھُ لگے بلاے ییٚمہِ گرٕ منٛز اَسہِ نیرُن۔ ادٕ ژٕ چھکھ وُنہِ تہِ ٹِکہٕ واوجہِ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ ہیرٕ بۄن تہٕ بۄنہٕ ہیوٚر کران۔ تہٕ بناو جلدی چاے۔ ہتے مٔمی، ژٕ چھکھا وُنہِ ییٚتہِ؟ مےٚ دوٚپ، ٲدۍ ژٕ گٔیکھ شاید۔ ہتے مے آسہِ ہا تیٚلہِ بنٲومٕژ چاے، تہٕ ژٕ درٛایکھ نہٕ ٲدۍ کوٚتامَتھ، بیٚیہِ نیوٗتھ کیٛاہ تام لِفاف تہِ۔ مےٚ دوٚپ، ژٕ درٛایکھ شاید، ژٕ گژھکھ ڈلسٕے منٛز، ژےٚ نِیَتھ اپٲری أمِس مولس چاے واے۔ دپ، ژٕ چھکھ تیٚلہِ وُنہِ گژھنٕے؟ ہتے تیٚلے پھسے از، تاونسے لٔگۍ، تہٕ ژےٚ چھے توتہِ پانس پتہٕے۔ تہٕ لگہِ بلاے از آسہِ نہٕ اسہِ گرس منٛز بِہُن، ٹوٹلی نے آسہِ از کِہیٖنۍ۔ تہٕ مولہے آسہِ تیزیومُت، أتے چھُ سُہ ٹِلر کران تیوٗتاہ عذاب واینہٕ سۭتۍ۔ خۄداے کٔرۍنہٕ رحم، تہِ حظ چھم لگہِ ہا پتہ کیٛاہ چھُ گژھان تمہِ سۭتۍ۔ ییٚلہِ جمشید صٲب منٛزٕ چھُنہ وایان، تہٕ مےٚ حظ چھُ پتہٕ آر تہٕ انصاف یِوان مٔمی تٔمۍ سُنٛد۔ تٔمِس حظ چھُ آسان سُہ عٲرق وسان، پٮ۪ٹھٕ چھُ مولہٕ تھوڑا بُزرگہٕ آیے، تہٕ سُہ حظ آسہِ وٕنکٮ۪ن نار چھکان نار۔ تٔمۍ آسن یِم تتٮ۪ن ہمساے تٔمِس آسن، تٔمۍ آسن لگیا بلاے تِم وِم چھٔکۍمٕتۍ وٕنکٮ۪ن۔ ہتے بہٕ ہاے گٔیایس أمِس سلیٖمس نِش۔ ادٕ ژےٚ چھے تھٲومٕژ مے نظر، یہِ کوٚت نیرِ، کۭژاہ کھوٚٹ چھکھ ژٕ۔ یہِ کمہِ دروازٕ نیرِ تہٕ یہِ کمہِ دروازٕ یی واپس؟ مے چھتھ ژےٚ آسان نظر تھٲومٕژ۔ پنُن تہِ چھُے نہٕ خیالٕے آسان، أمِس غنیُن تہِ چھُے نہٕ خیالٕے، سُے سکلے میادٕ ووٚتھمُت ٹِلر ہٮ۪تھ۔ اہن تٔمِس زن آسہِ ہا تتٮ۪ن ٹٲر وٲر بدلاوٕنۍ، تٔمِس زن آسہِ ہن تتھ پھال وال ٹِلرس لاگٕنۍ، تہٕ کُس سارِ تٔمِس تتٮ۪ن؟ ہتے، آز ژٹ ژٕ لگے بلاے پنٕنۍ رٔسیٖد۔ آز ناے ترٛایی غنی ونی، سُہ ناے ترٛایی لگے بلاے آز کینٛہہ۔ تہٕ بہٕ ہاے گٔیس أمِس سلیٖمس نِش صُبحٲے۔ أمے ٲسِم ژھٲنٛڈمٕتۍ مرژٕوانٛگن، ٹھلے ٲسِن ژھٲنٛڈمٕژ نہ۔ دوٚپُن، مےٚ چھُ کتٮ۪ن تامن ریلن دورٕ پیومُت پرٕ۔ دوٚپُن، بہٕ کرٕ تِمنٕے۔ ادٕ مےٚ ہاے دِژاے صُبحٲے أمِس کٔڑِتھ، پتہٕ نِیاے مےٚ ٹھیلس منٛز توٗرۍ۔ مےٚ دوٚپ، یِم گژھن اتٮ۪ن خراب، خبر نتہٕ ما نِیَکھ بدل کانٛہہ۔ اَمے موٗجوٗبے لگے بلاے۔ ہتے مٔمی، اگر أسۍ کَتھِ کَتھِ بیٖٹھۍ نہ ییٚتٮ۪ن، تیٚلہِ نَے اَندِ اَسہِ کِہیٖنۍ۔ نہ ہٮ۪کو أسۍ مولس چایہِ نِتھ، نہ ہٮ۪کہٕ بہٕ چایہِ کٔرِتھ۔ تہٕ ژٕ کر کٲم، بہٕ ہے بناوے وۄنۍ جلدی پھٹو پھٹ گیسَس پٮ۪ٹھ چاے۔ بوٗزیَس ہیٖٹرَس پٮ۪ٹھ کر یی تَتھ گرٛٮ۪کھ، گیسَس پٮ۪ٹھَے یِیَس تھوڑا جلدی پہمتھ نہ۔ بہٕ ہے کرے کٲم، بہٕ ہے بناوے جلدی تیٚلہِ گیسَس پٮ۪ٹھ چاے نہ۔ اَتے یی تَتھ جلدی گرٛٮ۪کھ۔ بیٚیہِ اَنَے بہٕ اَپٲری ژۄچہِ، بہٕ ہے گژھے کاندرِس نِش تہِ، ییٚلہِ تٔمِس ژۄچہِ وٲر آسہِ، اَتے گژھِ تھوڑا کول ہیوٗ۔ نیر تیٚلہِ جلدی پَہمَتھ، گژھِ ژٕ تہِ۔ نَتہِ تُل، بیٚیہِ زِ ہا وٕنہِ گرے، وۄنۍ کَتھ اوس سُہ یور وَسُن؟ تھوٚو وۄنۍ یہِ غنی کھۄر اَتہِ لٲگِتھ، اَدٕ چھُ گُپنا ہیوٗ وایان اوٗرۍ زٔمیٖن۔ بہٕ کیٛاہ اِنسان چھُسا؟ بَے کھَر چھُس، اَہَن بَے گُپُن، مےٚ کیٛاہ بۄچھِ یا ترٛیش لَگیٛا؟ وایان چھُس اوٗرۍ آسان دۄہ راتھ زٔمیٖن۔ نَے تۄہہِ کیٛاہ، تۄہہِ گوٚژھوٕ پانَس آسُن کھٮ۪ن، گرے ما چھُو تُہۍ وَسان؟ ییٚلہِ حالہ تۄہہِ گۄڈٕ لڑٲے آسِوٕ گرِ مۄکلٲومٕژ کٔرِتھ، ادٕ میلہِ ہو یور فُرصت وسنس۔ وۄتھوٕ ما تۄہہِ یور کانٛہہ اکھ؟ ییٚمہِ سۭتۍ کیٛاہ تھاوٕ ییٚمِس غٔنِس نظر؟ یاد تھٲیزیو میٲنۍ کتھ، کوٚر مےٚ نہٕ سارنٕے دۄہن بتہٕ بنٛدٕے، تیٚلہِ ؤنۍزٮ۪م نہٕ ژےٚ چھُے غنی ناو۔ بتَے ژھٕنہٕ بہٕ یورٕ گٔژھتھٕے نَیہِ کۄلہِ۔ یاد تھٲیزِ میٲنۍ کتھ۔ تۄہہِ کیٛاہ تھٲووٕ مےٚ ییٚمہِ سۭتۍ ییٚمِس بُڈس نظرٕ؟ اَہنہِ وۄنۍ کرا بہٕ سورُے پانے؟ ژھوٚر ترٛیش دام ما انوٕ تۄہہِ اَتہِ پٮ۪ٹھ۔ ییٚتٮ۪ن کیٛاہ گوس بہٕ مجبوٗر یِمن، اَہنہِ، یِمن ہمساین ییٚتٮ۪ن وننہٕ خٲطرٕ ترٛیش دام ما چھُو تُہۍ؟ کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم؟ یہِ ہیٚبہِ نہٕ گٔے اِنسٲنیت۔ ہتو تھاو تو وۄنۍ گٔے نِکھرِ۔ وۄنۍ کھسنہِ یِم غنی رگنہٕ، شٔشتٕر رگو کھسنہِ۔ کارا کُلیو چھےٚ ڈلیمٕژ تہٕ یہِ تھاو گۄڈٕ سیوٚد۔ زَنو چھُ گیس مینٹل آسان زوتن اَتھ کَلَس پٮ۪ٹھ۔ بدل أنۍ زِ ہا وۄنۍ۔ اہن، اَتھ منٛز چھُے نہٕ ژےٚ گرم تہِ گژھان؟ کیٛاہ بَنہِ، کیٛاہ بَنہِ ژےٚ؟ منٛزٕ چھٲتۍ یِمن أنٛدۍ پٔکۍ یِمن ہمساین نِش دَپان آسن، ظٲہرا چھُکھ نہٕ کِہیٖنۍ۔ اہن، بہٕ کیٛاہ بیٚیہِ گرِ چھَسا آسان بِہِتھ؟ بیٚیہِ آسان أکسٕے زَنہِ پٮ۪ٹھ کٲم کران۔ أنِتھ ہے تَمہِ دۄہ نۄش۔ دوٚپُتھ، ہیٖما مالِنۍ چھِ ہیٖما مالِنۍ، بُربتنہِ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ کر کٲم۔ ووٚنُے تِمو تَمہِ دۄہ ٹارٕ جوڑا نہ۔ دوٚپُکھ، ہے، یہِ چھِ کران کٲم، یہِ چھِ کران ہُہ۔ ییٚلہِ تور گٔے وٕچھنہِ، یوٚت کال نہٕ یہِ کُنہِ چیٖزَس ٲسمٕژ اَتھَے لاگان۔ یَتھ چھُنہ سانہِ کٔشیٖرِ یِہوے تاوَن پیوٚمُت نہ۔ ییٚتہِ چھِ گژھان کُن وٕچھنہِ، تِم چھِ اکھ اکھ دُبلہٕ دِوان دٲرِتھ۔ دَپان چھُس، ہتاے لَگے، میون نیٚچُو چھُے بوٚڑ بار کُس تام آفسر، سُہ نہٕ آسان لاسٹَس موٚزوٗرۍ تہِ کران۔ نَے، تۄہہِ کُس پوشوٕ تۄہہِ زنانن؟ اہنہِ، تۄہہِ کُس پوشوٕ؟ تۄہہِ چھو کتھِ منٛز کتھ آسان۔ تۄہہِ سۭتۍ گژھِ اِنسانس ہٮ۪کتھ آسٕنۍ۔ سۄ مۄکلے مےٚ زٔمیٖن واینہٕ سۭتۍ۔ تۄہہِ روزِ ییٚتٮ۪ن دوٗر، میانٮ۪ن نظرن تل گژھِ دوٗر۔ اہنہِ، یادے تھٲیزیو میٲنۍ کتھ۔ یوٚت کال غنی کھوٚر چھُو زِندٕ، تیوٚت کال نَے دِمہو بتَے۔ وۄنۍ ہے تھٲیزِ نظر۔ اہنہِ، بہٕ چھُس کران محنت، بہٕ چھُس پانس رتھ والان یہِ زٔمیٖن وٲے وٲے، ٹھالہٕ کٔرۍ کٔرۍ۔ تُہۍ چھِوہم پتہٕ یِوان تہٕ کھٮ۪وان چھِوہم۔ ییٖژاہ محنت کران بہٕ، یِم آسان گرِ زنٛگہِ پٮ۪ٹھ زنٛگ تھٲیِتھ۔ بیٚیہِ کیٛاہ چھکھ گرِ آسان قٲقِل کران؟ دَپان چھکھ آسان ہمسایو مۄکلو ٹھالہٕ کٔرِتھ، سٔلیٖمنیو مۄکلو ٹھالہٕ کٔرِتھ۔ تِمے چھِ تِژھے زنان تہِ آسان۔ تِمے چھِ آسان گۄڈٕ سحرس درٛامژٕ برونٛٹھ، ادٕ چھِ آسان پتہٕ پتہٕ مٔہنی درٛٲمٕتۍ۔ ادٕ لگے، مےٚ چھُ گۄڈٕ صُبحن لژھلہِ سۭتۍ دِوان چوب تہٕ ادٕ چھِم گرِ کڑان، دَپان، وۄتھ سا، نیر سا، گژھ سا بۄنہٕ کھہ۔ ہتو تھاو تو وۄنۍ غنی، پونٛسو کھوٚتُے چانٛٹہِ کِنۍ کتھٕ کٔرۍ کٔرۍ، تھاو تو وۄنۍ، دِتو معٲفی۔ تَلہ وَلہٕ، مہ بوزناو وۄنۍ گام، ییٚتٮ۪ن اکھ بیٛاکھ وٕچھن۔ یِمو دَپن، یِمن کیٛاہ گوٚو بٲژن دۄن، یِمو لٲج لڑٲے کرٕنۍ۔ مہ واس پتہٕ کران زیر زیر، ییٚتٮ۪ن تھاوٕ ژھۄٹراوان۔ وَلو گٔے وۄنۍ غلطی، دِیِو معٲفی۔ توتہِ ناو ٲسٕس بہٕ گرِ بِہِتھ تہٕ تیٚلہِ ناو ٲس مےٚ بۄنہٕ کھٔے وَسان۔ ژےٚ تہِ ہاو چھُے پتہٕ کھسان ننٛگہٕ جہل۔ تہٕ وَلہٕ پتہٕ ناو ٲسۍ زِ نہٕ یہِ کران۔ وۄنۍ کیٛاہ مِنٹ 10 گٔے ژیر تہٕ وۄنۍ کیٛاہ موٗد کھٔٹۍ ژٕ؟ ژےٚ تَمہِ کھۄتہٕ ہَٹا کَٹا ہیوٗ چھُکھ۔ ژےٚ گام مارِہن پانہٕ آسٮ۪کھ تیُتھُے۔ تہٕ وَلہٕ بیٚہو ییٚتٮ۪ن بیرِ پٮ۪ٹھ نہ۔ چٮ۪و اَتے ترٛیش داما، چایہِ دام تہِ ہاوو نہٕ مےٚ۔ اَتے یو پھیرِ میادس یِہوٚے تٔری ہِش۔ شہجار ہیوٗ پھیرِ میادس اَمہِ ترٛیشہِ سۭتۍ، یہِ ہاو أنی مےٚ فرِجہِ منٛز کٔڑِتھ تُرٕنۍ ترٛیش۔ وَلو جلدی بیٚہو ییٚتٮ۪ن تہٕ چٮ۪و۔ پَتو کھسی نہٕ شٲش تہِ وارٕ اگر نہٕ چٮ۪کھ۔ مہ واس پتہٕ دِوان کرٛٮ۪کہٕ۔